Tigania West twina cukuru cia primary, yee, cia thirikari, cukuru 85. Twina cingi private. Lakini cia thirikari ciongwa ni 85. Secondary school twina cukuru 50. Lakini cukuru iria cionthe iciithira ciina macindano, yaria icindanaa na cukuru ingi Kenya. Riria ndaukire Tigania West, na ikwitiga ndomba kwitha ndabwira ringi, ndathanirwe cukuru cia Tigania West primary school, twi namba 11 kuma kiri 11 sub counties. Yani, sub county cia Meru ni 11. Kwina Buuri ina sub county ili, na Tigania East ina sub county ili. Kinya kethira constituency kenda, sub county ni 11. Kwou Tigania West, ki KCPE twari namba 11. Na Tigania East, I mean, na ki KCSE twari namba 11. Mantu yau yari ya kuriaria. Twona no mwanka tuthithie mantu kwa dharura. Tuume ukombone bwa kwithirwa twi ba mwisho, twitie. Ii ni imwe ya cukuru itethetie mono gukiria mean ya Tigania West. Mean yetu yari 1 point, I mean, yari 184, yete igiita kia mwanka indi tukinyite 234. Na ki mwaka ya mbere, ki primary school, twambire gucinda one sub county, twa namba 11, I mean, namba 10 out of 11. Ki secondary school, twacinda sub county ili, twa namba 9 out of 11. Mwaka yeli, ki primary school, twacinda ungi umwe, twa namba 9 out of 11. Na ki secondary school, twa namba 8 out of 11. Mwaka ya ithatu ya 2019, ki primary school twa namba 7, na ki secondary school twa namba 8, tutacinjirie. Last year, ki primary school turari namba 6 kuma kiri 11, na ki secondary school turari namba 7 kuma kiri 11. Gukorwo na itugira lui ni effort ya aritani, effort kana juhudi, kana uriti ngui na wiru bwa aciari, na uriti ngui na wiru bwa ana betu. Kwiru ariri ndienda kurama mbucokeria nkatho, nontu aciari ba cukuru ii ni aciari kioneneria buru. They are exemplary parents. Ni aciari baria tukwenda bethire bai cukuru cietu cionthe Tigania West. Guti muciari wi akuruka gate iria yite kuthetia mwarimu, kana yite kwoneria mwarimu, kamumeneria mwarimu. Ibo ntu aritani betu ba cukuru batikamaira nthi. Ukia kwenda mwarimu akamira nthi muciari. Mwonie kano mbere mwana oku. Ngwataniro muciari, ngwataniro mwana, ngwataniro mwarimu. Twe aritani betu kanya kega batukuririe cukuru. Ni nontu tureru ari, batu twi thirikari ya Kenya. Ikwenda tukinya thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta nkatho nontu bwa mantu ya ili. Kwa mbere buru ni utwa arimu ba kwana, nikenda tukomba gwita na ana betu bwega. Na bwa yeli ni utwa mauku. Iwethira bwina mauku ya kwana mwalimu. Guti kirasi iti na mauku ya kwana. Uga ni aciari bethe, aja, I mean, ari ana ibethera bena mauku ya kwana. Nindi untu twitite siasa ni aciari betu. Karieni cukuru ii. Tukarieni aritani ba cukuru ii. Na tukarie twana twetu. Nontu antu bakeea poronjo inyingi, bakeea miaririe mingi, bakeea ndwari inyingi cia upotosha na cia urongo. Kwou ni mbendaira aciari ba cukuru untu bumwe, tutikairanakia. Nontu baria baingi ni antu betikitie kwaria uma. Nikenda tukendelea kuria kithomo gia cukuru ii. Kenda giitia kiambirie ukompiti na iria ingi nkuruki iguru na ara.